Mediema alɔvolɛ, Christ anzondwolɛ ɛha sonla ko biala. Na mediema Musuale anzɛɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛte ɔ nloa la, mebazɛlɛ bɛ kɛ bɛyɛ nzonlɛ na bɛdie edwɛne ɛhye mɔɔ ɔlɛba la. Ɛzɔ Nzema, bɛdwazo. Bɛdwazo, bɛdwazo. Aleɛ le bio. Ɛzɔ Nzema. Ɛzɔ Nzema. Bɛdwazo, bɛdwazo, bɛdwazo. Ɛnee yɛse yɛnlɛdi ɛvolɛ o. Kɛkala Nyamenle adom, yɛnyia yɛdi ɛvolɛ. Aleɛ le edwɛkɛ. Bɛdwazo, bɛlɛ bie, bɛdwazo. Bɛmaa yɛhɔ o. Ɛtwe bɛwula Nzema Kɔtɔkɔ. Yoo. Ɛzoa Nzema Kɔtɔkɔ. Ɛfeke nyɛ se yɛdwazo. Yɛla bie, yɛhyɛ. Ɛhye ati yɛdwazo. Na maanle maanle amuala kɔti ɛlɛkɔ bɛagyakyi yɛ. Na duzu yɛɛ yɛlɛyɛ a? Anrɛɛ yɛse yɛnlɛ mɔɔ ɔka yeamaa yɛ, yɛnlɛ mɔɔ die yɛ, na Dankama Nyamenle ne, Kolahola Nyamenle ne, Damangoate Nyamenle ne, ɛye yɛ dievolɛ ɛmaa yɛ a, boni yɛɛ yɛte yɛɛ yɛtɛda ɔ? Bɛmaa yɛdwazo, yɛhenha yɛ nwo. Ɛbanyema mɔ, bɛhane, bɛdwazo, na bɛdabɛ nee medame nee menli mɔɔ ɛha la amuala ati yɛɛ yɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ne la ɛra ɔ. Bɛmaa yɛdwazo na yɛboa tumivolɛ Kaku Aka. Ɔsiane ti a le kɛ, aleɛ mɔɔ ɛnyia bie a ɛkɛli la, saa boka na bɛto a yɛdi a, ɔyɛ ɔfa. Ɛhye ati bɛmaa yɛ muala kɔti yɛdwazo, yɛva yɛ anwosesebɛ, yɛ adwenle kpalɛ, yɛ nrɛlɛbɛ, yɛboa yɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ne la. Bɛmaa yɛdo yɛ nye yɛnlea yɛ mra, yɛ nlɔnra, bɛyɛ sukulu, bɛnnyia gyima bɛnyɛ. Bɛlua nuhua, mɔɔ ɔnsɛ la yɛɛ bɛyɛ a. Ɛnɛ ɛkɔ Nzema a, ɛto ɛ nye wɔ Nzema maanzinli biala nu a, wɔannyia kakula mɔɔ ɔno dwɔtɔlɔ a, ɛbanyia mɔɔ ɔno wi. Anzɛɛ ɛbanyia mɔɔ ɔno nza. Duzu ati ɔ? Ɔnam kɛ yɛ Nzema maanle ne, mgbanyinli bie mɔɔ ɛnee li Nzema ne ati la, vɔndenle Nzema ne dole ye aze. Ɛhye ati ɔmanle awie biala tietiale zo. Na bɛtietiale zo dedee la, ekyi mɔɔ hale la, yɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ne la ɛrava ɔ sa nu. La ati bɛmaa yɛboa ye na ɔkpogya ekyi ne mɔɔ hale la. Na ɔyɛ anzondwolɛ ɔmaa Nzema maanle ne. Mediema alɔvolɛ mɔɔ bɛdu bɛ nwo bɛzie ɛkɛ ne kɛ bɛbabɔ nolo wɔ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ne, ɔnam Nzema boɛyɛlɛ, Nzema anyuhɔlɛ kenle bie ati ɔ. Meda sonla ko biala ase, ngakula nee mgbanyinli, Nyamenle ɛyila bɛ wɔ gyima kpalɛ mɔɔ bɛlɛyɛ la. Na meze kɛ wɔ gyima ɛhye mɔɔ yɛlie yɛdo yɛ nwo zo la, Judas dɔɔnwo ne ala wɔ nu. Na bɛyɛ biala noko a, ɔbayɛ se. Ɔsiane ti a le kɛ menli dɔɔnwo zo debie a bɛkɔ me mu. Na Nyamenle duma nu ti, debie biala mɔɔ bɛbahyehyɛ wɔ azule, bula muala kɔti, ɔ muala bavinde wɔ Jesus duma nu ti. La ati mebazɛlɛ Ezoavolɛ ne amuala kɛ bɛdwazo. Na konle kɛ ɔnle sonla ko deɛ. Yɛ diema Abɛku ɛlɛyɛ bie. Yɛ diema Pɔlusu ɛlɛyɛ bie. Yɛ diema Anogbɔ ɛlɛyɛ bie. Yɛ diema Kofi Kpole ɛlɛyɛ bie. Zɔhane ala yɛɛ yɛ diema Moloko noko ɛlɛyɛ bie a. Na menli noko mɔɔ bɛwɔ platform ne azo la, mɔɔ hola bɛ muala bɛ aluma bɔ. Na Nyamenle ɛyila bɛ, ɔdo bɛ ngoane nu. Bɔbɔ agbɔvolɛ mɔɔ wɔ nuhua mɔɔ bɛtie na bɛava bɛahɔ la muala kɔti, Nyamenle ɛyila bɛ, na ɔhakyi bɛ, na bɛ nee yɛ ɛrava adwenle ko. Na yɛmaa Nzema ɛva ye danlɛ kpalɛ ɛheda. Na Nzema yɛ boa, adiema nrenyia, adiema raalɛ, ɔyɛ ɔmaa ɛdawɔ, ɔyɛ ɔmaa medame. Ɛfeke nyɛse bɛdwazo. Na akɔlɛ ne bɔle kokoloko la bɛande ɔ. Ɛzoa Nzema Kɔtɔkɔ, bɛdwazo. Na mekɛ ne yɛwɔ nuhua la, yɛla bie a yɛboɛ. Sulosulo gyedua ne, mɔɔ ɛnee ɔgyi Nzema azɛlɛ ne azo, mɔɔ saa ɛlɛka nɔhalɛ a, bɛse mmaka na bɛbahu wɔ. Ɛhye ati ɔyɛle sulosulo, ɔmaa ne awie biala la, yɛpɛ yɛdo ye nuhua na yɛmaa bɛanwu ye kɛ nzisi ɛwie. Ɛti awie biala ɛdwazo. Awie biala ɛhenha ɔ nwo. Na yɛ tumivolɛ Kaku Aka, ɔse ye dɛlɛ ɔ sa nu. Menli mɔɔ bɛwɔ nzule nu la, menli mɔɔ bɛwɔ amaneɛ nu la, bɛ muala kɔti bɛrɛla bɛadane. Egya Anlokwasi, yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo. Amgba, bɛhile bɛmaa yɛnwu kɛ amgba nzisi ɛwie wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Yɛ diema Abeku, Nyamenle ɛyila wɔ. Yɛ diema Paulus, amgba bɛmaa yɛnwu kɛ, kɛkala adenle ne anu buke, awie biala kola kɛha ɔ nwo. Yɛ diema Abeku, ɛhakyi akɔlɛ nyinli. Ɔse aledwolɛ nee alehyenlɛ, ɔbabɔ nye yeamaa yɛade, na yɛ muala yɛadwazo. Ɛhye ati, ye bɔ nye biala, bɛha bɛ nwo na bɛdwazo. Bɛmaa yɛboa, yɛmaa yɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa ne la ɛgyinla na Nzema ne ɛyɛ kɛla banlea. Ɛhye ati bɛmaa yɛdwazo yɛha yɛ nwo yɛbɔ nuhua, yɛyɛ ko kɛ sane. Na yɛboa tumivolɛ Kaku Aka. Aso ye kpalɛ nu a, ngakula mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la ɛnnyia gyima ɛnyɛ, bɛlua nuhua. Gyima mɔɔ bɛbuke la, nyɛvolɛ nyɛvolɛ yɛɛ wɔ nuhua, Nzema mgbavolɛ ɛnnyia bie ɛnyɛ, Anwonla, Nvande nee Nzandelɛ yɛɛ ɛlie bie a ɛdɛnla zo wɔ nuhua. Ɛhye ati yɛɛ melɛka kɛ, bɛmɔ muala kɔti yɛdwazo. Ɔba nyema mɔ, yɛbazɛlɛ bɛ. Bɛlafe a, bɛdwazo. Na bɛmɔ yɛɛ bɛle Nzema mralɛ ne a, ɛlɛti bɛdwazo bɛhenha bɛ nwo. Bɛmaa yɛboa, yɛmaa yɛ mra nee yɛ nlɔnra mɔɔ ɛlɛba la, bɛado debie kpalɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Yɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, ɔse ye dɛlɛ ɔ sa nu, yemaa sonla ko biala. Ɔnle angomedi o, ɔnle nyeyinu. Ɔse ye dɛlɛ ɔ sa nu, yemaa sonla ko biala. Ɛlɛti ɛdawɔ biala mɔɔ ɛbara la, ɔbalie wɔ awawa atuu. Na mɔɔ su ɔnrɛra noko la, ɔdaye edwɛkɛ ɔ. Kenle bie dedee yɛɛ ɔbade ɔ bo a, meha zɔhane edwɛkɛ ne ɛlɛ. Ɛlɛti menli mɔɔ bɛba la, bɛdwazo, bɛmmasulo. Na tumivolɛ Kaku Aka, ɔlɛra adane. Ɔlɛra adane, ɔkposa, ɔmaa ɔ mra nyia bie di. Ɛlɛti awie biala ɛnyia di ɛra adane. Na ɔva ye adwenle ɔraboka ye. Na ɔmaa Nzema ne ɛyɛ kɛla banlea. Bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Mebazɛlɛ kɛ ɛdawɔ noko mɔɔ lɛ adwenle kpalɛ, nzuzulɛ kpalɛ, mɔɔ fa wɔaboa Nzema ne la, fa boa. Na Nyamenle bayila wɔ. Na Nyamenle ɔyila mɔɔ ɔlɛ adwenle kpalɛ. Yɛ diema Lion of Judah, Nyamenle ɛyila wɔ gyima kpalɛ mɔɔ wɔva wɔdo ɛ nwo zo la. Na meze ye kɛ Nyamenle babɔ ɛ nwo bane wɔ agyakɛ edulɛ biala mɔɔ ɛlɛtu la anwo. Meda sonla ko biala ase. Menzɛkye bɛ mekɛ la, kenle fofolɛ, bɛ diema Queen Elizabeth, yɛ muala kɔti ɛzie ɛkɛyia. Bɛlafia bɛdwazo. Yɛle anokro o. Bɛse ku apenle apenle ma, ɔsiane ti a le kɛ yɛle anokro. Ɛnɛ mɔ yɛ nwo nyia alɔbɔlɛ, ɔsiane ti a kɛ yɛnyia yɛ dievolɛ. Yɛnyia yɛ dievolɛ o, dievolɛ mɔɔ le tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la. Bɛdwazo. Bɛdwazo. Ɛzoa Nzema, bɛdwazo. Na maanle maanle amuala ɛlɛkɔ bɛgyakyi yɛ. Meda awie biala ase.